Koda tepelatsü tulu lir. Tsüngremi moatsütsü, pa dak teimla yuang, pa ya sen kodanga metoktsütsü. Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa ya asenok ajak lila nidang. Pa tashi kang kübok, pa ya wapanger, tasü ita pa den jajati. Mapang ajak nung pa asen den lir. Anü tok nungi anü lu tashi. Asen tashi mait liaka, kodanga pai metoktsür, o Kibur ne meyim ya ulura. Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa ya asenok ajak lila nidang. Pa tashi kang kübok, pa ya wapanger, tasü ita pa den jajati. Tashi ajak agi azüitang, nenela ajak agi. Pa dak asen tamang ajak yudi, pai na teti anitsü. Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa ya asenok ajak lila nidang. Pa tashi kang kübok, pa ya wapanger, tasü ita pa den jajati. Iba tekülem sentep nung shinoksa atentsü asoshi pei tesem nung mena lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Iba tekülem ajanga asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema mena lidi ta ayongzüker. 1930s mapang General Metaxas of Greece, former Prime Minister of Greece, pa ya kenü invitation ka aja ta sür. Aser iba invitation ya kechi ta sünung hydroplane. Hydroplane ta kodang südir, iba plane ya tzü nungdang anener, aser take off ja tzü nungdang aser. Aser iba hydroplane tasen ka pa test drive asütsü, pa ya pilot ka alia sünung, pa test drive asütsü asoshi nisung kati pa aja. Aser iba nisung ya commander, pa iba pilot commander pa jagi, paji aja aser iba plane tasenji, hydroplane tasenji parnoki test drive asütsü renem. Aser iba mapang iba general pa yagi commander pa dangji, nai mulungra iba plane ya ni test drive südi ni ta asüngdang aliasü, aser kanga dang excitement nung, kanga dang peladang tena iba hydroplane nungji amen. Aser iba hydroplane nung mener külen, iba General Metaxas yagi pai anitsü asoshi tenzük ta ashir. Aser tena to joko na iba plane nungji mener külen jangratema kanga dang pelateba iba tasenba hydroplane ji amshia dang parnoki iba plane ji anir külen anüng nung yima liasü. Joko parnok mapang ka tonger külen joko landing asütsü asoshi iba General Metaxas yagi renem. Aser pai iba plane ji land asütsü alidang, pai ali nung plane asütsü liasü idangji commander pa yagi yaktadang iba general pa dangji asenok ya tzü plane na, anungji hydroplane ka asünung na landing ja tzü nungdang asütsüla, aser yabo airport ka na, land nung mesütettsü ta aser, ali nung mesütettsü ta aser, pa dang remind asü. Idangji general pa iba Metaxas ya kanga dang menen na, aser pa dangji, aya commander kanga dang pelara, iba ya ni amatoka, iba plane ya tzü plane na ta, ali plane masü saka tzü plane na dang ni amatokur liasü. Nai ni bilemtetdaktsüba asoshi kanga dang pelara. Lendong tulu nungi nai kümzükogo ta shir külen iba plane ji land asütsü alidang ano take off sür külen iba anüng jagi atuba otsü nungji lir. Aser kodang anüng jagi atu tena to joko pelateba iba tzü nung to joko iba hydroplane ji tzü nung anentsü asoshi renema alua liasü. Idangji tzü ji, tzü nungji iba plane ji anener külen iba mapang iba commander, iba commander ba dangji iba general. Pai agi pa dang, nai tanübo asenok kümzükogo no ta sür iba kishiji, plane kishiji lapoker pa iba plane nung jagi alu. Iba mapangji pai ano tanabenbuba nung pai amatok. Airport ka masü saka tzü asünung, tzüyim asünung, tzüyim tulu asünung, pa iba tzü jagi yatok. Asenok taküm nunga aiben, asenoki amatokdang, asenok lendongisa ayir. Laishiba nung yamai zülua lir, Tazüngkünem tapu 8, 9 ana nung ni asenok den yamai azünger, aser pai na ajim aludaktsütsü, aser na tendangtsü, oda pa ozüngtem benshidi sü mebenshi lir, aser ne mulung nung kechi bilemer, itemji metettsü asoshi Kibuba ne, Kibuba ne Tsüngremi item küm 40 lisem lima nung na koda anishi ajak nai bilemtettsüla. Bilemtettsü, bilemtetang. Iba lai oi asenok dang, iba nikong tsüngtsü ayongzüknüba kaji, bilemtettsü, bilemtetang. Laishiba nung asenoki aiben aji koibensa meimchiri Tsüngrem amatok, paiben meimchir lendongi aiba asenoki laishiba nungji angur. Tazüngkünem tapu 8 aser 9 nungji asenoki reprangdangra laishiba nung Tsüngrem amatokba anema tekümdangtsü lesson tulu agütsüba asenoki laishiba nungji angur. Ano iba denji külemi ano balaka, iba mapang Israel nunger asoshi Tsüngrem amatokba nung lendong lir ni ta asüba lesson tulu agütsüba asenoki iba tapu 8 aser tapu 9 nungji asenoki laishiba nung angur. Kechiba iba tekümdangtsü ya zülua lir, Tazüngkünem tapu 8 aser 9 nung kechiba iba tekümdangtsü ya zülua lir ta süra, mezüngbuba nung, parnoki takok tasen, parnoki kodang takok tasen aser temoatsüba, Kanan lima tasenba lima nung tongdir, idangji parnok asüküm nungi pila alitsüba asoshi, parnok tila akümtsü asoshi, tanabuba nung, parnoki tanü kechi ngua züsendeta lir, ibaji parnok tashi ajanga masü, saka Tsüngrem ajanga dang ta parnoki mamatoktsü asoshi lesson tulu shia asenoki iba lai tapu ana nungji angutsü. Mosai Israel nunger tenangzükba limai maodang, pai ajungshiba tatembangbuba lesson agütsüba, tekümdangtsü aser ajungshiba asenoki laishiba iba lai nungji angutsü. Aser iba lai nungji Tazüngkünem tapu 8 tekong 11 nungi 14 tashi nungi asenoki item tekümdangba aser tajungshiba otemji angutsü. Aser kanga dang tongtibang o ka, Mosai Israel nungertem dang ashibaji, bilemtettsü asoshi bilemtetang. Remember to remember. Nai bilemtettsü asoshi nai item ya bilemtetang. Süra Mosai Israel nunger dang kechi bilemtettsü asoshi bilemtetang ta ashir ta süra, laishiba nung ashibatemji mezüngbuba nung, kodang na tepok sünga chirdir, na kodang na tepok sünga chir jangratemdir, idangji ne Tsüngrem bilemtetang. Tanabuba nung ashibaji, na talidak tajung yangludir, na talidak kadir, idangji Tsüngrem bilemtetang. Tasembuba nung na takaba ajak renloka kümdir, kodangsa na kadir, kodangsa na takabaji, na neta nüket nung kechi lir ibaji tajungba tajungba kümdir, na jenjang ka tongdir, idangji Tsüngrem bilemtetang ta shiba asenoki laishiba nungji angutsü. Aser item ya mebilemtetra, tekong 14 nung ashibaji, ne mulung mezü meküm agi süngadoktsü. Aser asenoki meteta lir, kodang asenok temulungjang ya mezü meküm asüküm agi süngadokdir, asenoki pei sasa pei akokba ama bilemer, aser Tsüngremji asenoki amatoker. Bilemtettsü to asenoki amatoker. Aser Mosai ashiba ama bilemtettsü bilemtetang ta süba to asenoki amatoker. Saka Israel nungeri Mosai pai kaji shiaka, tekümdangtsü aika shiaka, Israel nungeri kechi inyak? Mosai meteta liasü, Israel nungeri item ya shiaka amatoktsü. Anungji pai mapa ka inyak, Mosai kechi inyak ta süra, pai Israel nungertem dang ashibaji, iba temeshi senden, iba temeshi senden ya nenok kechi odir, iba alima taseni aodang tenangzükba limai aitanga, iba senden temeshi senden ya bener yang ta ashi. Israel nungeri tashianga, aser parnoki iba temeshi sendenji parnoki iba tasenba tenangzükba limai parnoki bener ai, aser temeshi süki nung parnoki ayu, aser Solomon tenla kidang parnoki iba temeshi sendenji ayuba asenoki otsü nungji angur. Saka ano Mezüng Samuel tapu 4 nung kodang reprangdangdir, asenoki ano Israel nungeri inyakba ka asenoki angur. Aser iba Mezüng Samuel tapu 4 nung kodang reprangdangdir, asenoki Israel nungeri aji inyakaka parnoki bilemtettsü bilemdangang ta asüba do parnoki amatokba asenoki angur. Aser kodang parnoki bilemtetang ta asüba do parnoki amatok, idangji parnok temulung jangi mezü meküm aitatok, asüküm aitatok. Aser parnoki iba mechi nungji parnok temeshi senden koba Tsüngremi agütsüba ka liasü, tamaitsü, temoatsü tamaitsü ka liasü, aji parnok taka nungi samaba asenoki otsü nungji angur. Asenoki laishiba nung rara tulu ka angur, aser iba raraji Aphek rara ya lir. Aser iba rara ya Philistia nunger aser Israel nungeri tanabuba raraba asenoki laishiba nungji angur. Iba rara nung kechi atalok? Iba rara nung Israel nungeri joko parnok nangri kanger külen, asenoki mezüngbuba rara makok saka iba tanabuba rarabo akoktsü ta aser parnoki nangri kanger apusüba asenoki laishiba nungji angur. Aser Israel nunger parnok lenisüba lenir ana Phinehas aser Hophni corrupted leaders tem liasü ta asenoki laishiba nungji angutsü. Aser iba corrupt leaders anati anir külen Israel nunger iba rara tanabuba Philistia nunger rara za asoshi apusüba asenoki angutsü. Parnoki mezüng nungdo Mosai bilemtettsü bilemtetang ta asüba do parnoki amatok. Anungji parnok temulung jangi mezü meküm aitatok, asüküm aitatok. Anungji parnoki kechi inyak, Tsüngrem dang parnoki asenangza asoshi tongtibang masü ta bilem. Aser iba lenir ana sülen parnoki anitaka, iba temeshi senden koba liasü, meshi meshia yuang, Tsüngremji temeshia ta koba lir parnoki amatok. Aser iba sendenji parnoki iba rarai bener ai. Aser iba rara nungji parnoki bener aidangji, tsütsü tebu nungeri inyakba mapa ka, kechi odir parnoki iba temeshi senden ya benao, anungji Tsüngrem dang masüngdang nunga kecha mali ta parnoki bilem. Kechiaser parnok temulung jang nung asüküm aitatoker liasü. Anungji parnoki iba temeshi sendenji bener külen iba rarai ai. Anungji laishiba nung iba result ji, iba atalokbaji kechisa liasü ta süra, asenoki laishiba nungji kodang reprangdangdir, mezüngbuba nung Israel nunger sipai 30,000 asüba asenoki laishiba nung angutsü. Tanabuba aoksabaji kechi ta süra, parnok koba corrupt leaders ana, lenir ana sülen anidak Hophni aser Phinehas, iba rara nung parnok taküm sama tokba asenoki laishiba nung angur. Tasembuba nungji kechi ta süra Philistia nungeri, na, koba senden, parnok temeshi senden liasü, koba temoatsüba, temaitsü liasü, koba Tsüngrem tena lir ta asüba temaitsü liasü, ibaji parnok tsükchir Philistia nungeri, iba temoatsü senden, temeshi sendenji benaoa tok. Parnok asükümdang, mezü mekümdang, parnoki ata aliba temoatsü dena tsükchiri bena oa tokba asenoki laishiba nungji angutsü. Pezübuba nung kechi ta süra, parnok mapang, parnok Tsüngrem aser Israel nunger jembiba channel ka dang liasü, aser ibaji channel ji kechi ta süra, Eli putir ajanga dang parnoki jembia liasü. Aser iba mapang parnok rara nung iba temeshi senden samaba, aser Eli jabaso ana asüba angashir külen iba Eli putir aoksa iba alima nungi samaoba asenoki angutsü. Putir ka asüba dang masü saka, Tsüngrem aser meimchir Israel nunger tsüngda channel aliba sama tokba asenoki laishiba nungji angutsü. Anungji Israel nunger mezü meküm asüba yong, bilemtetang ta ashiba amatokba yong, joko parnoki Tsüngrem den tesendaktep, Tsüngrem den channel kecha maliba asenoki laishiba nungji angutsü. Israel nungeri ajeb, Israel nungeri lumia Tsüngrem dang sarasadem, Tsüngrem dang jembiang onok den, why are you silent towards us? Laishiba nunga Mezüng Samuel 3:1 nung lir, the word of God was rare. Tsüngrem oji senti kümatok. Joko Tsüngrem nungi ola kecha mali, direction kecha mali. Joko direction mali nung, kechilen aotsü, kechi jembitsü, koleni aotsü, timla makaba, asenoki laishiba nungji angutsü. Anungji Israel nungeri Tsüngrem amatokdang, amatokba dang masü saka, Tsüngrem taochi dena parnok nungi pilaoba asenoki laishiba nungji angutsü. Aser iba mapang parnoki Tsüngrem dang sarasadem. Aser Tsüngremi, Tsüngrem nungi ola kecha meliasü. Parnoki sarasadema, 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 mezüng nung Mosai parnok dang ashiba, bilemtettsü bilemtetang ta asüba do, parnoki temulungjang nung bilema aru. Bilemtettsü bilemtetang, kechisa bilemtetang ta ashi, parnoki ai bilemba tem do, bilemteta aru. Parnoki Tsüngrem mezüngshiba, parnoki Tsüngremji temeshia ta asüba amatokba tem do, parnoki bilema aru ta ashir. Aser kodang parnoki itemji bilema aru, mezüng meküm temulungjang do raksadok, aser parnok ajemalua Tsüngrem tsüngdangi aruba, lumia ajeba sarasadema asenoki angutsü. Aser kodang parnoki mezüng meküm do parnok dang nungi piladok, kodang ajemalu tanela aitadok, idangji Tsüngremi parnok ola angashiba asenoki laishiba otsü nungji asenoki jangja jangja angutsü. Tsüngrem taochi amatokbaji tamashi mapa ka lir ta asenoki yakji angateter. Ano Tsüngrem taochi amatokbaji tamashi mapa ka ta asenoki ano otsü ka nung Tanabuba Samuel tapu 3 tukong 33 nung asenoki angur. Tanabuba Samuel 3:33 nung yamai shia lir, David chubai Abner asoshi mangyima ken tena ashi, tamaji nisung asüba ama Abner asütsü nü? David temulung raksa Abner asoshi ajeba asenoki iba lai nungji asenoki angur. Kechiba Davidi Abner dang tamashi ta aja? Kechiba Davidi Abner dang tamashi ama iba alima nungi pilawa na ta jeba mangyima kechiba Davidi ashi ta süra, asenoki otsüji kodang reprangdangdir, iba otsü nung asenoki angubaji Abner ya Saul mapang parnok army commander in chief liasü ta asenoki otsü nungji angutsü. Aser iba mapang Asahel ya David chuba commander in chief Yoab tenu liasü. Aser iba otsü nung asenoki angubaji Asaheli na koba Yoab tenu liasü, iba Asaheli Abner kanga dang arishiba aser tepsettsü merangba asenoki otsü nungji angur. Aser iba otsü nung asenoki angubaji Abneri aiben na Asahel dang arung anabo yamai merardepli na anabo kati ka taitoktepti ta asenoki otsü nungji angutsü. Saka Asaheli kanga dang iba Abner, Saul koba mezüng chuba liasü, iba Saul chuba commander in chief ya tepsettsü asoshi merang aser tena ya raratep ta asenoki otsü nung angutsü. Iba raratepba nungji otsü nung alibaji Asahel ya Abneri aibelena tepset ta asenoki lai o nungji asenoki angur. Anungji kodang iba ya Yoab koba David commander in chief liasü, kodang pai tenu asüba Abneri tepsetba pai angashi, osang pa dangi aru, pa kanga dang jashi. Pa kanga dang jashi aser joko pai iba mang ayangtsü asoshi pai iba Abner ya bushiba asenoki otsü nung angur. Aser iba nisungba, iba Abnerba ya Yoabi kechi nung angu ta süra Hebron süngküm anasa pai nokdaka angu. Aser iba mapang nungji pai wor külen, iba süngküm jagi yir külen pai Abner Yoabi tepsetba asenoki otsü nungji angutsü. Asenoki Laishiba nung kodang reprangdangdir, Yihosua tapu 2, tukong 2 nungi 3 nung, asenoki kodang reprangdangdir, Yihosua mapang Tsüngremi pa dang Israel kin na ajak nem, 12 nem, yimti lemzüktsütsü asoshi mapa agüja liasü. Aser iba mapa agütsüba mapangji ano mapa ka Tsüngremi Yihosua dang ashibaji, chinokdak yimtitem nai shimtsüla ta ashi. Aser iba chinokdak yimtitemji kechi ta süra the cities of refuge. Chinoktsü asoshi. Aser iba ya kechi atema ta süra tukong 3 nung ashibaji, nisung kari memeteti mesüra aibelena kar tepsetra, pai ajaki oa chinoktsü aser iba yimtitemji parnok asoshi tetepsetba mangyanger nungi chinokdak alitsü. Anungji kari rara dang, mesüra nisung ana asem raratepdang, aibelena nisung kar tepsetra, chinokba yimti agi ai nungbo parnok aji ani süngzük angutsü, chinokdak angutsü ta asüba Yihosua nem mapa agütsüba iba Hebron yimti ya süngküm ya ka liasü. Anungji yangi Davidi tamashi ta ajabaji iba mapang, tena raraba mapang nisungba ya, na Abner ya kechi nung asü ta süra Hebron süngküm nung asü. Anungji pai meteta liasü iba süngküm ya, iba yimti ya, chinokdak yimti. Anungji ni iba chinokdak yimti agi ai nungbo ni chinokdak angutsü ta pai meteta liasü. Aji saka Abneri amatok. Aser pa amatokba yong pai iba süngküm nungi anasa liaka pa mekümzüktet. Anungji David ya shibaji tamashi nisung. Tsüngrem taochi amatokba tamashi nisung ta shiba asenoki lai o nung angutsü. Anungji Tsüngrem mebilemtetbaji, na, temoatsü maketba, mesüra Tsüngrem amatokba dang masü saka, Tsüngrem taochi manguba taküm ka ta sür külen Davidi Abner dang tamashi ta shiba asenoki Laishiba nungji asenoki angutsü. Tanü iba tensa nung, Tsüngrem taochi aser Tsüngrem temoatsü teyari leni süba asenoki kanga dang nüngdaka lir. Asenoki lai o otsü ana angashiogo. Aser iba otsü ana nung asenoki angazükbaji, Tsüngrem bilemtettsü asoshi bilemtetang mano ta shiba asenoki angazüker. Mebilemtetba nung temoatsü maka, mebilemtetba nung tamashi mapa lir, mebilemtetba nung temoatsü nungi pela aoba mapa lir, taochi manguba lir ta asüba asenoki Laishiba nungji angur. Anungji iba nikongtsütsü, iba lai o ya asenoki angashir külen, asenokia langka bilemteter mebilemteter ta ni asenok ayongzükner. Asen kecha taküm aser asen kibong ya bilemtettsü mapa kar lir mali. Pei mapa süshia, pei inyakba süshia, mesüra kibong rangba ni inyakba amatoka lir mali. Tsüngrem tsüngdang ayipela lir mali, asenoki ken bilemdangdi. Mesüra temulungjang nung mezü meküm agi sünger külen, Tsüngrem amatokba taküm ka asüng ta ni tanü iba nikongtsütsü asenok dang asüngdangner. Mesüra Mosai Israel nunger dang ashiba, bilemtettsü asoshi bilemtetang ta asüba, asenoki amatoka lir mali, asenoki ken shisadangdi. Aser arungma, iba shisadangba nungji asenoki Tsüngrem tanü nungi bilemteta, pa o taochi agizüka, bilemtettsü koba shia lir, itemji bilemteta oti ni ta, iba Tsüngrem o tatsü agi asenok ajak ayongzüker, pa o angashir ajak Tsüngremi moajangma. Amen.